Ina ro ama, bibi ro paman, ta tu'u mena ra kara waktu sa. Halo Yudi, mai waca ara oto nahu re, nahu wara ne'eku lao kai ke, ain kangeri weki, nahu ma ngena ma kahidi biasa nggomi re, mai ricu pu. Oe Ari. Na bune? Gaga jar nggomi Ari e. Terima kasih. Dou tabe dou ne'emu? Ipi ja ne'e bade. Kone jap ede rau. Edera bade rau si. Sawai ja. Di kaim si? Ai ja na cuek Ari e, siapa tahu ndai jodoh. Dodo pu ninum, tambari pu kontum sa'e. Mada labo ita wati cocok na. Ba bau na nahu ke Ari, au ku ipi kai ca'awa ba nggomi nahu ke? Tio pu kanimu re sa'e dari ta awa sampe ta ese re. Bara karu ambal mene ncau kani ita re, lampa si mada labo ita ke sa'e na nggahi ba dou mada lampa labo dou ma nggende. Kawara salaho weki eli re. Ando ku mada ma ringu. Mai wa'a ricu ra oto nahu re, ain kangeri weki. Ye, lampa-lampa ndai, lampa-lampa ndai, tiwara dou ma kangangon. Ake oto ru'u nggomi ke, di lampa kai ndai dua. Caru, caru, caru. Eh, Yudi, au ngeri kai mai, ma ne'er ndadi bos? Wati ta bos e, banyak maaf. Dari ngeri mai nggomi re, nahu sampe ra nuntu labo ku siwe ma da wa'u kone sampo honggo ke re. Mbi'a ba oto rau si aka ncai aka ndende bos, ede ngeri kai mai re, labo macet rau ni bos. Terima ba nahu alasan de. Harus bos. Ain kandede rawi ma kento, ngena ba nahu nggomi sama labo ngena ku rahmat Ruma ma londo. Ngoap labo dou ne'em re, bade ku etika sopan santun nuntu labo dou ain-ain ma kento re. Ncihir pa dato bos, mai madam lao oto mu. Ain, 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 ain. Nahu ke lao pa ndai ku, cara kunci oto re. Nahu wati suka gaya dou ne'e nggomi re, gaya sam lao dou ma taur wara ku, lao honggo ma hunca hanca re. Peso weki nggomi di ncai re, nahu ma ne'e lu'u. Lain oto ita? Ain mai ka bangango, ain mai ka bangango. Midi nggomi, midi, midi. Nuntur lao dou ne'em re. Kuku keko ita sa'e. Eh, Yuni, wale ke nahu re demi nggomi, mpanga ke nahu re demi nggomi. Ih, ti tahon di sarinci. Yuni e. Oh, Yuni. Iyo ta, bos. Kalembo ade nggomi Yuni e, wa'ur karingu ba ana bua nahu la Yudi re, ede si Yuni, kanta kai ringu di piti dou mone. Ntaur wara dou mone re, ake au wea ra re, ma kera ra dana re ni, pai na ntau bengko polisi ra tentara la Yudi re, ngaha edek ngaha dabae na andou re, au wali pu nggomi ma da wa'u isu honggo ede, kone ina-ina ma glowing ka, na karingu ba la Yudi na ntau si bengko polisi tentara re, nahu ma lao wa'u. Mata di ta'e.